Kurang ajar nyo Gumbang, Tayuk salok moi nyo uku nano. Agi ne dio yo, Watake Resort. Masuk bilik nyo, eh. Pas dingu uku didik bilik nyo. Kurang ajar nyo Gumbang, Tayuk salok moi nyo uku nano. Uku biak lok majak, si cegeh si lok igai. Uku yo be harus ku dapet Gumbang, Tayuk. Si ba cegeh kuat ne lok mau tau uku nano. Kuat majak si rabana kan. Uku kan Tayuk lego kan. Harus si belajar ngen uku. Ngen jo Watake, cen. Jempio kilak. Woi, padeak panes, woi, pukus dingan. Tayuk, Gumbang, Tayuk calok moi ngen uku. Padeak Tuhan. Oi, panes, oi. Parak do, oi ye. Tempat saja ya, biak panes nah menjako. Ah, cuba ku temrai rabana uku ba yo, kalau cek lagi kiro-kiro. Cuba. Satu, dua, tiga. Perdamaian, perdamaian, perdamaian. Asik. Gila, talak lega uku ba. Awok uku poga gaduak, tapi nyanyi perdamaian. Casi masuk dah. He'e, dan bae ba. Dipayak uku. Oi, jadi nak di Tayuk tu, Tayuk uai, oh. Oi, berat kok perjalanan ne. Ya Allah. Oh, kan. Cuba ba ku gabok gasi, eh. Kuni ku cegeh kuat, kan. Ya balok si rebana, rebana, usanano, usanano. Weh. Ku cegeh itu lo komo, aku yo. Sama bisa pe di rebana. Tayuk ai, Gumbang. Ya Allah. Tayuk ai. Yu, ko nano ba ko nano. Kayo baik ko. Lah, do'o ba Tayuk. Tayuk. Sama pio. Do'o ba. Urusan nano, urusan nano kan. Itu dah bae. Nyo kalau mau tau ko. Lah, urusan nano, urusan nano. He'e, nya ba uku muang bae urusan nano. Nyo kalau mau tau ko ya. Usah ku namen ba. Uku ni ku coa ko namen gawo ko magea uku ya. Awa, mau pako bae tu. Tu gabok ba. Harap bagi, tapi tu rebana kilo ba. Mara bagian. Ku makin de kiki. Hop. Oh, mau ku madeak ba, nak tau ku bae nano keleak kan wisata yo, wisata ba temadeak Watake ye ba. Watake Resort yo, biak cian ba. Itu ko namen ko temuan dio. Tau uku dah temuan. Uku dah ba majak ko gabok ko. Ba, itu samo. Lah, itu samo nyanyi. Memang samo tu rebana ba abae. Kak caca suasana dalen ni mak. Oh, au gi baus ni. Au, kamu cara bana uku au. Oh, di o kantin. Au gi baus. Karena kantin sekolah kali. Au. Ah, dio gi temadeak dio yo. Perselotoan. Ah, perselotoan. Oh, dak cacungi ya di o. Seganyuan ade kute jambau. Au, cungi sedih. Awa. Do o gi temadeak danu kute ceyan pio gi beta foto be awa. Au. Ga ku nama gai paling tentu kan. Hei, putur bana yo. Anak pe o bae ko do awei ade matai bilai ne pe. Abe o bae ba ubo. Ba ubo sa. Do ta Gumbang kayo. Kayo do danu be da. Au, ba siungan. Be ba. Au de yo paputer dio gi kok nempe jat gi temadeak rumah pohon do di kolong. Wo si tujuan main berani au. Au. Kan bau penting mbak ye, guys. Kamu lihat yo. Tengok latihan tentara de egi pila yo yo. Au. Lokot kenek do Gumbang. Usah ku salah. Yo yo yo. Gilo ai kuak. Ih, ulau. Daripada. Ya api lah sebarat tun gilo. Api do o barat tun gilo. Rago. Ada nu nanti fu yo yo. Oh, casi gilo, casi memang. Sepertinya ada yang manggil gue. Abaikan saja. Gue mau foto-foto. Aduh, cantik banget. Foto di sini. Ah, sesuai dengan warna baju aku ya. Oh, bunganya merah. Jadi kalau gue ke sini, kalau bawa pacar, itu cocok banget kayaknya. Ah, tapi nggak, gue nggak suka. Nanti kalau Leli datang bersama Lena, gue mau mempromosikan di sini tempatnya cucok marucok, Watake Resort. Oh. Ada orang tu. Pak Leci, cak. Oh, ulen Leci. Gilo Leci uyo gi. Oh, kena si. Kena si gilo Leci mah. Leci de, itu mah gue ada mah. Baso tadi be mah. Au. Ba, gue kucuk apa ah? Au, be itu baso-baso kan? Be itu baso campak. Oh, itu baso. Itu maju baso-baso kan? Oh, Leci! Leci! Mau turun ke bawah. Leci! Ya Allah, Leci! Sepertinya ada yang memanggil. Ah, abaikan saja. Leci! Kunyau ba Leci ba tak silok baso ba bebet. Au, be itu be itu rebana, kan? Au, itu rebana. Rebana da yo be kan ni kudu tu. Weh, satu minai. Ngaro ko ya? Ai, baes skula igai. Au, cek ya, nah. Bunga tu. Lagu jano bagus, Bang? Rebana, au latihannya yang pertama. Gue mau ke tempat yang lain, ada spot lain. Ah, di sini ada tempat I love you. Aduh, cucok banget ya. Tapi sayang gue nggak bawa handphone. Gue mau foto-foto di sini dengan warna yang cucok marucok sesuai dengan Leci hari ini, merah. Aduh, ada satu lagi. Oh my God, cantik banget. Ah, Tuhan. Aduh, adem ya. Ah, melepaskan keringanan pikiran harus di sini. Oh, airnya cucok marucok. Ada satu lagi. Ah, cantik. Cantik banget. Oh Tuhan, betapa indahnya ciptaan-Mu Tuhan, dengan air-air yang cantik banget. Enak ya di Watake ya. Nanti gua ajak teman-teman semua, ngajak Lena, ngajak Leli untuk menikmati suasana Watake ini. Aduh, tadi mereka ngapain ya cari-cari gue? Kayaknya ada suara tayuk-tayuk di situ. Oh no, tidak mau berteman dengan tayuk-tayuk. Bam. Indung, indung, kepala indung. Asik. Nyanyi ko, itu lah ko. Sige, ko apa gi ni, guys? Jano de baes? Gi an temadeak maki doo pohon seribu o. Pohon seriba, tapi macam gue kan aku riba ba. Ada setan. Marah. Tuh, dua. Ada setan. Ada setan. Ada setan. Doang. Kocak gi punang coa koyo. Ko lagi gula ko majok ku nyanyi ara o kulo. Padeak kriang ne gi Watake, bener-bener Watake yo. Piyo Leci yo gi janjai nak nyo yo. Bi sapei Watake. Leci. Ya ampun. Rasa nggak percaya gue ya, ternyata di sini tempatnya bagus banget. Wah, keriang gi Watake ya luar biasa melo. Pepoto suasana ne bener-bener. Piyo Leci gi. Leci. Leci. Oh, ini iput noan do o. Apa nak ba o. Oi, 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 api do o? Getai do o orang yang gumbang tayuk, orang yang tayuk awai no. Ini kayaknya bisa mancing juga ya. Oh, pasti Leli tidak tahu kalau di sini ada tempat bagus. Ada perahunya. Aduh, cantik banget. Ada rumah pohon. Ah. Tayuk tuai. Salahu. Wah, dipikir pada. Salahu. Kesudo pada uku salahu, ade salahu, mana uku ade mati. Ayo, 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 gila. Di dua. Salahu. Ayo. Salahu. Ko sudo ade salahu, salahu. Ko memang nak kuarak ngenyuan. Salahu. Tayuk tuai, tayuk tuai. Hoi, ko kalau matau ku, ko ame ko gambar gak mak ku coa ku majok ko. Coa gi ko matau, ko matau tayuk tuai bae. Nyuan? Mak ko matau ku kesudo yo. Ade die kemana Leci yo no? Ni piyo si. Baru tu gilo bae ba. Ai, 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 ai gi. Ko gumang, ko ba, ko matau ku a. Oi, matau ku tayuk, oi. Tayuk, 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 tayuk. Pup no, Leci, Leci. Yo kue parah yang anu bin nu ku aku yo di mano kau, Leci? Ai, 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 kemuni pusai. Leci, di mano kau? Lah kejauhnyo kau. Mete kau di bawah tu. A coa ku temlalau mine bak si arak mediak. Kelak ku bak ogi bak kulo. Gila suan. Leci, di mano kau? Mediak kau, Leci? Weh, coa tau ku gero. Padeak kebak gi. Leci. Di mano nyo yo? Ai, coa ku lalau da. Bak si arak mediak ra sekulut ba o. Nyabas weh. Padeak keindah ne gi. Amen ku nak nyo. O, indah no. O, ipe ba Leci gi. Leci, di mano kau, Leci? Leci. Eh, bak si bi belek manye ngen tobo o. Saatnya gue naik pohon. Tidak ada yang tahu kalau gue sudah naik pohon di atas ini. Oh Tuhan, sejuknya. Hoi, hoi, miyo de, duai yo. Betai. Tayuk, tayuk, tayuk. Sudo bakal rebana, milo dek, nyata si sudo ke arak rebana, idup mudah. Eh, ibu dek kemliak Leci atau giau? Aja sila temako. Nyelem kami, tapi tu semana sila temako. Nah, nah. Milo ke nyelem? Terus, nyelem, sebab nak berenang, dah tengok-tengok sudah. Ni, pusi. Gero bajau ne nano? Warna merah-merah jambu, o ba. Merah-merah jeblau, o. Nyelem mete ba o. Ba o. Au. Ku lok melei si kue parah hiangan nyo, udi ane coa mukua, udi ane ba teko bae parah hiangan. Hei, ko yo mami ya gitu itu. Ba ko dah, ba ko mau tau ku igai. Woi, je, ku mau tau dai, oi. Alah, ba ko ke rebana ko dio. Yo, Tayo, Tayo, Tayo. Peroi gemak. Ku gis ku dia bawa ko gemak uku. Janyo ko de peroi no ko. Soko. Ba ko madeak ko mimi no maaf. Oh, ko gemak ku ge Tayo. Pula ha kamu ko bi pas selop e tana kalau melei lai ko dah. Woi, gero dia. Aku tu kalau baik ko mau kau Tayo. Kau ambil. Woi, coa ku lok mai ko Tayo tuai. Ko coa gero anu ko. Woi, ko Tayo tuai. Uku coa ku lok mai Tayo. Coa ku lok mai Tayo. Tayo coa gero anu. Bina kala ko mata do. Jibeak ko mau tau ku igai. Uku mai ko Tayo tuai. Jibeak, jibeak. Ba ko tau kala ko mau tau do. Ko coa gero. Woi, coa ku lok masih Tayo tuai. Jibeak ko mau tau ku. Ko madeak ne lok mau tasi, alah ba ko mau tau do. Maro ba Tayo tuai. Coa, coa, coa. Muloi ku dah. Ko madeak ne kalau mau tasi nyo ba belajar rebana ngasi. Atau tau ba si, o. Lah, si coa gero ne, eh. Bi keliak nu nano, tas bina uku tentu aku lebak ba, bi tentu aku ngenyoa. Coa gele, gi tentu aku ngejadak pareh hiangan yo. Ho. Oh ya, uku meko bae. Coa, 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 jibeak, jibeak ko mau tau uku igai. Ku lok melei Leci jadak. Jadak cerak parah hiangan. Ko kan biak kan? Jadak cerak parah hiangan. Ade di mukua nano coa kan? Uku mukua je nano. Udi teko bae nalo men do. Lo, ne ya Tayo tuai kan? Ayo, si malas temau ko, nano ko gi moko hasil bak. Sudo ku moko bajo, uyo si gemak uku igai, Pino igai si gemak uku. Enten tuas ku singa jadak parah hiangan, wak sinti ngasawai no. Kalau mau tasi kan, alah ba ko mau tasi. Lo. Dia ba Tayo ilegal gen ada segen tasi resmi. Uku resmi. Pokok ne kalau mai ko ba Tayo tuai. Ino ba o sarak ne kumbian. KTP mari. Sapai mari, kute ne. Keberau ninik nele uku. Ai, au, Tayo tuai. Tujuak keberau. Men kalau mau tau ku tujuak keberau. Mampu ka? Weh, coa dah. KTP bati ko mampu dapet. Gege kalau meli ku arak sapai, arak mono, arak do, arak berebak dah. Uku misal Leci, nano di bunyi Leci. Ko, amen kalau ija Tayo, jibeak ko mau tau ku kilak ati ko dapet KTP. Mau tau ba Tayo ilegal, o tasi resmi, uku resmi. Lah, coa kuat ku. Si ba coa gero ne si, eh. Ko kemliak dewek, nano kata si mampu maduk uku kan? Di gero uku kan? Jibeak uga-uga mungok uku kulo dah. Wih. Jibeak ko mau ngen uku dah. Ku muloi ku emosi, kemliak ko yo nano ko kemliak lok ne mau tasi, au. Ya, kalau mau tau tuai. Coa Tayo tuai. Ci, jibeak, jibeak, jibeak. Malas ku kulo magea Leci. Pino igai se udah kalah ko magea Tayo tuai, ai. Lah, ku lok mau ge ko bae. Coa gero wak si o. Sege gero. Dan uku gak rebana, gak rebana, bo. Sege Tayo ala rebana, rebana. Perdamaian, perdamaian. Perdamaian, laga perdamaian, musuak milo dek. Template no badak. Jibeak tau ku, guys. Gumak. Tayo tuai gilo. Sambil menunggu rombongan-rombongan itu mencari gue, gue mau turun kembali. Ya ampun. Serem dan juga seru pokoknya. Bagaimana cara aku turun? Ayo, apa kaki sebelah kiri atau sebelah kanan terlebih dahulu? Tolong dong jelaskan, Leci, bagaimana caranya turun? Oh my God, tolong. Aduh, tinggi sekali. Ada air, aku takut. Satu, dua, tiga.